Баатрлг дуулвр «Җаңһрин» баатрмудын зер-зев. Өөрд хальмг улс дәәчин улс мөн. Суута богд Чингис хаана цергчнр болад, олн улсиг дәәлҗ дорацулсмн. Бат хааг дахад, Зүн Европин улсиг эврә алвт болсмн. Чингис хаана ач Хулагуг дахад, Хазлбаш эс гиҗ өдгә цагин хальмг келәр Перс һазрт бәәдг улсиг дорацулсмн. Ассасин холваг чигн мана өвкнр диилҗ. Иҗл мөрнд нүүҗ ирсн цагас авн олн дәәнд орлцсмн. Тиим дәәчин улс олн зер-зевдән дурта. Хамгин сән зер-зевин туск «Җаңһрт» келгднә. Хальмг баатрлг дуулвр «Җаңһр» долан дуһргта. Тедн болхла: Баһ Цоохра дуһрг, Ик Цоохра Ярһчин Эрктнә дуһрг, Хархуса дуһрг, Баһ Дөрвдә Нойнахна дуһрг, Ик Бухса дуһрг, Балдра Насңкан дуһрг, Тең һолын хальмгудын дуһрг. Дуһрг болһн нег-негнәсн йилһәтә. Баатрмудын зер-зев чигн дуһргудт йилһрнә. 12 бодң болһн эврә зер-зевтә. Ээлән Овлан Ик Бухса «Җаңһрт» зер-зевин туск сәәхнәр келгднә. Алдр нойн Җаңһр армч. Армдгсн күүһән алддго билә. Алдр богд Җаңһрин эцк Үзң Алдр хан бас чигн армч болна. «Арслңгин Арг Улан Хоңһр Әәх Догшн Маңна хаанла бәәр бәрлдгсн бөлг» гидг бөлгт Байн Күңкән Алтн Чееҗ Алдр Җаңһрт келнә: «Тана эцктн танд орхнь хойр холван үлү армч билә», — гиҗ келнә. Байн Күңкән Алтн Чееҗ мергн саадгч болна. Түүнә зер-зевнь үүдн әңгтә көк кивр саадг. Улан Хоңһрин эцк Бөк Мөңгн Шигшрһ эркн 6 оргч наснднь Алдр нойн Җаңһриг Алтн Чееҗин 8 түмн маңхн көк һалзн адуг көөхәр йовулв. Тегәд Алтн Чееҗ Алдр нойн Җаңһриг көөһәд, үүдн әңгтә көк кивр саадган деләд, сумнь Алдр Җаңһрин даларнь орад, һолынь кервәд одв. Арслңгин Арг Улан Хоңһрин зер-зевнь 71 алд билгин шар болд үлд. Билгин шар болд үлд — меч мудрости жёлтой веры, бурхна шаҗна зер-зев мөн. Күнд Һарта Савр 81 алд әәв балтан ээмәсн хөөһдго. Энүнә зер-зевнь балт. «Буурл һалзн күлгтә Булңһрин көвүн Догшн Хар Санлын бөлгт» Савр Хоңһр хойр хәр һазрт кергтә зер-зев гиһәд, Санлд зевән өгнә. Гүзән Гүмб чигн баатр Бумбин орндан һатлгсн хар болд ханҗалан Санлд өгнә. Шавалин Даван Ик Цоохра Ярһчин Эрктнә дуһргт зер-зевин магталмуд чигн бәәдг. «Бәрүл бийнь мөңглгсн, бахлур бийнь алтлгсн, бәрдг эзндән оньдин дөрвн цагт өлзәһинь күртәд йовдг Анчин нертә догшн хар бәрңк» гиҗ бәәнә. Бәрңк гидг юн зер-зев медгдхш. «Бәрдг эзндән оньдин дөрвн цагт өлзәһинь күртәд йовдг» гидг үгмүд бәәдг учрас тәрнтә үлд гиҗ сангдна. Ик Цоохра дуһргт Алдр богд Җаңһрин зевнь 12 иртә аһр зандн иштә арм. Ке шар цоохр мөртә Кермин көвүн Моңхуляг Алдр нойн Җаңһр 12 иртә аһр зандн иштә армин үзүрт мөртә бийтәһинь өргв. Баһ Цоохра «Җаңһрт» зер-зевин магталмуд бас сәәхн, күчтә. Деед богд Җаңһрин армнь: алмс болдар ирлгсн, сур болдар соңггсн, махн болдар мөргүлгсн, саңга торхнь зар тевин орн догдлдг, така торгсн цагт долан орни шулм дор-доран дорацдг, тал болһнднь тавн күчтә номин сәкүсн сиилгсн, базһад бәрдг баатр Ямантака Махакала хойриг сиилүлгсн алта зандн мишл гидг. Мишл гидг үгиг хальмг-орс тольст бәәх уга бәәҗ. Шинҗлхлә, тәрнтә армин дүрстә. Аср Улан Хоңһрин зер-зевнь Шаҗни Шарвң нертә үлд, меч по имени Опахало Веры. Тиим сәәхн нертә үлдин магтал чигн бәәнә. Көгшн Көк дархн күчн кегсн, көгшн Малу дархн давтн кегсн, күндтә һурвн дархн урн кегсн Шаҗни Шарвң нертә үлд гидг. Баһ Цоохра дуһргт Аср Улан Хоңһрин дуулхин тускар чигн келгднә. «Шаҗни шар алтн дуулхан эрднь тергүндән хүлҗ өмсв. Маңна тус деернь Махакалын гегәг манлулн зургсн, орадк очрта Очр Сатва бурхиг алтн махмудта босхн сиилгсн, нарн сар хойрин солңг мет шар алтн керәнь маңна деернь шарһад җиргв» гиҗ бәәнә. Тегәд «Җаңһрт» бодңгудын зер-зевнь ик чинртә болна. Өдгә цагт мана зер-зев болхла, медән, ухан-билг, келн, сойл болна. Аср Улан Хоңһрин Шаҗни Шарвң нертә үлд мет билгтә ухан эндү буру санлһиг таслад чавчтха. Уважаемые зрители, күндтә хәләһәчнр, подписывайтесь на канал Центра развития калмыцкого языка, делитесь видео, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии, ведь эти видео мы записываем для вас, и для нас очень важны ваши отзывы. Танриг күндлдг Хальмг келн өргҗлтин төв.